მუ უბიძგენს კოჩის, გურაფა გაგრძელას დო მეტ რჩქინა მიღას ღორონთშენ? ქიმეოროფებნანო გუმაჭყაფალი უმოსო, თიშ გურშენ მეტის ქიგებგენთ-და? იეჰოვაშ უჯგუშო გაჩინებაფა გარწმუნენა, ნამდა თინა მანგარ მოჸოროფე რე. ვორწყექ, მუნერ რე იეჰოვა, დო უმოს მარდულ რექ თიშ. უმოსო რექ მონდომებულ, თის ქასიამოვნე. თენა მიბიძგენა, უმოსო ქიპოროფუათ იეჰოვა დო იფჩუათ თიშ გურშენ. 1943 წანაშე მოჸუნაფილ სკოლა გალაადი გურაფა ოკონან თინეფს ოხვარ, მეტ მარდულეფ რდან დო ზუსტ რჩქინა მიღან ღორონთშენ. მართალი რე, სკოლა გალაადიშ მიზანქ დითირ, მარა ღორონთშენ ზუსტ რჩქინაშ მეღება დო იეჰოვაშ სიმარდულიშ გუმოხანტუა იშენით არძოშ უმოს მთავარ რე. ასე უკვე გალაადიშ მიზან რე, ქიმეხვარა სტუდენტეფს, მუნეფიშ წილ გემშეღან თიშა, ნამდა ორგანიზაცია მტკიცე რდას. თაშ ნამდა, მუჟამს პრობლემეფს ქიშეხვადუნან, უმოს ადვილო გეგნოჭკირუნა თის. გალაადიშ სკოლათებულეფქ უმოს ქიდიგურუეს. ასე თინეფ მარდულეფ რენა დო მზად რენა, სკოლაშ ახალ მიზანს მემსახურან. 2014 წანაშ 13 სექტემბერს დიპლომეფიშ გინოჩამაშ დროქ ხოლო ქუმორთ. პროგრამა გონწყ ჯიმა სამუელ ჰერდიქ. თენა გალაადიშ 137-ა კლასიშ გამოშვებაშ პროგრამა რე. ალბათ გოინტერესნა, მუ ი ამდღარ პროგრამას. შეერთებულ შტატეფიშ ფილიალიშ კომიტეტიშ წევრიქ ჯონ ლარსონქ გიშართ მოხსენებათ „შურიშ ნაყოფ რე მოთვინება“. მარა თე მოხსენებაშ მთავარ თემა რე, მუჭო გიმიფრჩქინათ თე თვისება ჟირ მხარეთ. პირველი, მიღუდან მოთვინება იეჰოვაწკუმა დო მაჟია, ჩქინ დუდწკუმა. სქან დუდის სრულყოფილება ვამოთხუე ოკო. თენა გურიშ გოტახუაშ მეტის მუთუნს ვამოიღანს. ხელმძღვანელი საბჭოშ წევრიქ ენტონი მორისიქ გიშართ მოხსენებათ „გურით თანდაბალეფ რდათ დო იცოცხლენთ ირიათო“. სიამაყე მუნტურცალი რე. მაგალითო, ვარდიშ ბუჩქ სქვამ რე, მარა მუჟამს მუნტურ ჩხვიჩხვის გეგთუჭკომუნსინ, თიქ შილებე ჭიჭე ხანს გოპირელქ იჸუას დო თოლს მუხამუას, მარა მალას გოხუმუ. ქუგოკონა ირიათო იცოცხლათ-და, თანდაბალეფ ოკო რდათი. რთხინთ, გურით თანდაბალეფ რდათი დო იცოცხლენთ ირიათო. სკოლა გალაადიშ მასწავლებელ მაიკლ ბარნეტიქ კლასიშ წოხლე იჩუ, მუ როლ უღ წმინდა შურს. დავალებულ საქმეშ ოკეთებელო იეჰოვა წმინდა შურს არზენს მუშ მსახურეფს. თინა ვარე ხემონჭირელი დო წმინდა შურს თისხის მარზენა, მუსხით სინამდვილეს მოსაჭირნან. მუთუნერ ნიჭ ქოიღუნან-და, თიწკუმა ართო გეგმირჩქინით თანდაბლება დო მორჩილ შური. თაშ ქიმიქციებუთ-და, იეჰოვა აუცილებელო ქიმერჩანა წმინდა შურს. მარკ ნიუმარიშ მოხსენება „ქოსხაპუნქო ჩქიმწკმა ართო?“ გერსხილი დუ მაჟია სამუელიშ მა-6 დუდიშ მა-14 დო მა-20 მუხლეფშა. ქუგაღვენანო შხვეფიშ თოლს თინერ კოჩიშ სახელ, ნამუთ ირიათო ოხვარ თინეფს, მიდგას ჭიჭე პასუხისმგებლობა უღ, ვარდა შურო ვაუღ პასუხისმგებლობეფი? ქოსხაპუნთო მოინალეეფწკმა ართო? თე კითხვაშ პასუხ შხვეფს მუჭო ოქცუთინ, თევრეშე იძირე. ქორშუდან, მუთ უმოს მეტ პასუხისმგებლობა გიღნან, თით უმოს გომორძგვილი იჸუაფუთ, მითინს გურს ველაჭუანთ-და. თქვან დუდშე დიდ წარმოდგენა ვაიღუნან-და, მითინს ვაწყინებაფუანთ. მარა თქვან დუდშე დიდ წარმოდგენა ქოიღუნან-და, არძას ქილაჭუანთ გურს. ჯიმა უილიამ სამუელსონქ თი შემთხვევეფშენ იჩუ, ნამუთ სტუდენტეფს მსახურებაშ დროს უღდეს. ირო რშუდან თი მხარეეფ, ნამუქით შილებე მსახურებაშ დროს თქვა ხოლო გინგოდირთან. თე წიგნ „მუს მოგურუანა ბიბლია სინამდვილეს“ ბრელით მეტ ინფორმაციას მარზენა. ათინა. მართალო, დასურო მუშმადიდა ბიბლია რე. თაშ რე. მართალო. უკულ ჯიმა უილიამ ნონკესიქ ინტერვიუ გეჭოფ 137-ა კლასიშ ჟირ სკოლათებულ წყვილშე. მუჟამს მსახურებაშ დროს დიდ შედეგის ვაორწყექინ, ოკო ფშდას, ნამდა თე დროს იშენით გურს უხარენქ იეჰოვას, მუშენდა თის ჸოროფას უმტკიცენქ დო თაშ ოკო გუაგრძელე. გალაადიქ მიმეხვარ, დამფასებუდკო ღორონთის მოწონსინფერ თვისებეფი. მაგალითო, მოთვინება, ნამუთ გარზება დო რწმენაშა რე გერსხილ. ჩქი ხოლო მოკონა, იეჰოვაშ ჭყოლოფუათ აბრაამიშ დო ღორონთიშ შხვა ართგურ მსახურეფცალო იფცხოვრათი. ბოლო მოხსენებათ „ქიდეკვირით ცაშ ფრინველეფს“ გიშართ ხელმძღვანელი საბჭოშ წევრიქ სტივენ ლეტიქ. თიქ მუშ თემას ტყარ ღორღონჯეფიშ მაგალით მიჸუნ. მენწყილო გილაფურნა ფერ ტყარ ღორღონჯეფცალო თქვა ხოლო დაფასათ ოკო დო თი საქმეშ ართგურ რდათ, ნამუთ ღორონთიშ ორგანიზაციას გოვალნა. მარდულ რდათ თიშ, მუთ იეჰოვაშ ორგანიზაციას გოვალნა, დო შხვეფს ხე ქიმეხვარით, გაგრძელან ეჭოფი კურს, ონდო თე დრომოჭკომილ ქიანაშე ახალ ქიანაშა გინიფშათინი. From this old system of things to the new world. ბოლოს დიპლომეფიშ გინოჩამაშ დროქ ქუდოდირთ. გალაადიქ მეტ რჩქინა ქომუჩ. იეჰოვა უმოსო ქომიჸოროფუ დო თიშ უმოს მარდულო გინმორთინუ. სტუდენტეფ უმოსო აფასენა ღორონთიშ სიტყვას დო არძოშ უმოსო თიშ პრაქტიკულ ღირებულებას. მუჟამს ვორწყექ, მუჭო მოქმედენს ღორონთიშ სიტყვა თინეფიშ ცხოვრებას, თენა მოხვარ, ნამდა მარდული ვორდე თიშ, მუდგას ვოგურუანქ. დუს თეშ გინაფლენქ, ითამ კლასის ირ დღას მეგობრეფწკმა ართო რექ, თენა მანგარ სასიამოვნო რე. გალაადი ხვალ ჯგირ მაქადაგებელო ვეგნართინუანს სტუდენტეფს. თე სკოლა ბიბლიურ რჩქინას არზენს, ნამუთ ცხოვრებაშ შარას ოძირანს. We spend 20 weeks. მთელ 20 მარას თინეფწკმა ართო ბჭკუმუნდით, მუფშენდით, იბძიცანდით დო ბგურაფლენდით. ჩქინ მეგობრობაქ უმოსო გემანგარ, ნამუთ დღას ვემეჭყორდუ. თინეფ ჩქიმ გურშე დღას ვეშილასუნა.